Кырӟало удмурт кылын, сценкаос дасяло, кылбуръёсты дышето, шудо. Удмурт кылэ дышетон пӧртэм амалъёсын нуиське. Можга ёросысь Пычас школаын кыкетӥ классын 19 пинал дышетске, удмуртъёс но, ӟучъёс но. Ваньзы ик мыло-кыдо ветло удмурт кылъя факультативе. Та урокъёсын ми дышетӥськом, пиналъёс мед валалозы удмурт кылэз. Хотя бы мед валалозы. Гожъяны каллен пичиен выриськомы, гожъяны секытгес сётӥське на соослы. Но валаны соослэн капчигес, валаны удмурт кылэз. Нырысетӥ арзэ дышето ке но, куд-ог пиналъёс асьсэ сярысь удмурт кылын мар но со вераны быгато ини. Мынам нимы Эвелина. Мыным 8 арес. Методика материалъёс ласянь шугъяськонъёс уг кылдыло. Нылпиослэн гинэ мылкыдзы мед луоз дышетон, шуо ӧнерчиос. «Вордскем кыл» журнал борды пыкъяськиськомы. Вань на книгамы, удмурт кыл тоже, пичи классъёслы вань книгаос пичи. Турттӥськом удмурт писательёслэсь кылбуръёссэс, пиналъёслы сӥзем кылбуръёссэс, веросъёссэс кутыны ужамы. Удмурт кылъя факультатив сизьыметӥ классозь нуиське. Ӵектос кылем арысен гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Покчиослэн но бадӟым пиналъёслэн программазы трослы уг висъяськы. Тылобурдослэсь нимъёссэс дышетӥськом, пӧйшуръёсты дышетӥськом, кӧня ке предложениос вераны тыршиськом, толэзьёсты удмурт кылын дышетӥськом, шудӥськом, тросгес турттӥськом ини шудыны, шудон пыр умойгес валало, тунсыкогес но кадь соослы потэ, мылкыдзы умойгес луэ пиналъёслэн. Но пӧлазы рос-прос вераськисьёсыз но вань. Татын ини анай-атайёслэн ас валанзы шӧдӥське. Тани тон кытчы ке но, бадӟым будӥд ке, поступать тод, и тынэсьтыд юазы, кытысь тон, и тон должен быгатыны вераны, кытысь тон, кыӵе кылдэ тодӥськод. Аслэсьтыд кылдэ уд тодӥськы ке, со алама луэ ини. Туннэ Пычас школа удмурт кылэз но литератураез дышетон борды выльысь басьтӥськыны дась. Анай-атайёс гинэ пумит медам луэ. Соос угось пиналзэс анай кыллы дышетонтэм вылысь пӧртэм мугъёс шедьто. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.